All India Trinamool Congress Meghalaya on the 8th of July held a general party meeting followed by a massive membership drive in Kharkutta, Garo Hills, in the presence of Parliamentary Party leader Dr. Mukul Sangma. Other members present at the event were Ronaldo K. Sangma, MDC of Rongrong, Alphonsius R. Marak, MDC of Williamnagar, and Pardinand D. Shira, MDC of Damas. The entire AITC leadership encouraged the public to participate in Be the Change campaign and extend their support to AITC to help them get rid of the proxy BJP government in Meghalaya. Earlier this month, AITC National General Secretary Abhishek Banerjee kick-started the party's membership drive in Shillong. The day's event kick-started the membership drive in the Garo Hills. Addressing a huge crowd, former Chief Minister Dr. Mukul Sangma slammed the MDA government for the distressed situation of teachers. He said Chief Minister Conrad K. Sangma move of pacifying SSA teachers by granting them minimal financial raise just ahead of elections exposes the true intention of the MDA government. Anak mana, West Garo Hills-nide Ampatini MDC sa, Saichon Achimana, dingtangmancha ku·monganiko dakangaha. Aro ia dais-o asongenggipa, pilak sokbagipa, dingtangmancha ka·rimska, party-ni dilgiparang. Aro mongsongbate da·alo ia nambegipa ku·mongrikaniko chu·sokatna gita sokbae ia program-ko mikkim gnangatgipa angni ka·sara Kharkutta area-ni dingtang dingtang songrangoni aro dingtang dingtang polling station-rangoni sokbagipa. A·dokko sason ka·ani system-ni agana democracy-kon. Maina chengo rajarangni somoio rajarangchi sason ka·a, raja aro nama aro namja donga. An·ching itihaso poraia mo. Akbar the Great-ni giminba poraia. Aurangzeb-ni giminba poraia. Rokom rokom dakgipa rajarangni gimin an·ching poraia. Buddha Dev-ni giminba poraia, then Gautama Buddha. Pass ka·gimino pangchake Survey of India-ni boundary songgipakon an·ching ra·chakja. Da·o bini songna mako ra·chakgenma an·ching? Ripengrang, a·dok jigana, dingtangmancha warachakna an·ching sakantini kam ong·a. Chief Minister-niba kam ong·a. Manderangni pal, manderangchi, manderangonikonisa agana, what is democracy. Manderangni pal, manderangchi, manderangoniko watatgipa. Matgrikgipa dakgrikna nanggen. Da·alo District Council-ni obosta mai ong·enga? District Council gamchatama gamchatja? District Council gamchatama gamchatja an·ching A·chikrangna? Gamchatani gimanan nija. Ua Rakesh inggipako CM songo radalkan krengtokahon ba mo. Gamchatani gimanan. Ia gamchatgipa District Council-ni obosta mai ong·enga da·o?